Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Nuɣal-d tikkelt nniḍen i wakken ad nkemmel deg yeḥricen i d-nettawi, umu nsemma ayen uran d wayen nnan. Mazal nettkemmil deg imeslayen d lemɛani d isefra i ɣ-d-iǧǧa Ccix Muḥend Welḥusin, azemni n tmurt taqbaylit. D netta i d as-yennan: "Ayen iketben ur ifut, ayen ur nektib xas nfut." Ass-agi tella yiwet akken n teqsiṭ daɛna s wazal-is. D yiwet n tmeṭṭut akken-nni teqqim d tamengurt, d tagujilt. Meɛni diɣenna tagujilt-nni tuɣal-as d tuǧǧla. Imi tezweǧ, tuɣ yiwen n wergaz akken-nni meqqer di leɛmer. Temmut-as tmeṭṭut-is, yerra-tt, yuɣ tamengurt-agi. Meɛni diɛenna cwiṭ kan i yerna umɣar-nni yemmut. Xaṭer meqqer di leɛmer, d ayen i s-d-wwint. Tuɣal diɛenna tella d tamengurt, tuɣal teǧǧel. Dagi mmektaɣ-d d yiwet tfennant akken i tecna tamsalt-agi, Leḥnifa. Ad fell-as yeɛfu, yerḥem. Dɣa d wigi d amulli-ines wis 40 deg mi temmut, imi temmut ass n 23 di décembre 1981. Dɣa ma neṭṭef leḥsab-nneɣ ɣer 23 di décembre 1900 neɣ 2021-agi, ad naf 40 iseggasen. D tafennant tameqqrant, d nettat i s-iqqaren: "Tazwara-inu d tigujelt, taggara-inu d tuǧǧla." Di taɣect-nni, "A zzher-iw, anda tensiḍ?" Ihi, akken i s-teḍra i tmengurt-agi meskint, imi ɣas akken tejweǧ tuɣ amɣar, tenwa ahat ad tqeɛɛed di ddunit-is, u terna kan kra n wussan yemmut, dɣa teggra-d ɣer werbib-is, ma d arbib meḥsub d mmi-s n umɣar-nni, d mmi-s n tmezwarut. Teqqim daɛna dinna, xaṭer ma tuɣal d anda akken i tella zik d tamengurt, ma teqqim dinna daɛna teǧǧel, tenna-yas: "Ma ahat ad nkemmel dagi, deg uxxam-nni n umɣar." Lameɛna daɛna aqcic-nni, arbib-nni-ines, mmi-s n umɣar-nni-ines, yuɣal daɛna yezweǧ. Dɣa, mi yezweǧ akkenni, tamengurt-agi daɛna ur meqqret ara aṭas di leɛmer. Meɛni tameṭṭut deg uqcic-nni ur tufi ara iman-is, yiwwas tenna-yas i urgaz-is, i uqcic-nni. Tenna-yas: "Tagi d yir ddunit fell-i." Tenna-yas: "Tameṭṭut-agi n baba-k mačči d tameṭṭut meqqren i wakken ad tt-neǧǧ, yerna mačči d tamɣart-iw nekkini. Amek akka tura ad ɛiceɣ nekkini d tmeṭṭut, mačči d tamɣart-iw, u yerna ur nufi ara iman-nneɣ deg uxxam-agi-inek." Mačči akken qqaren zik: "Aɣyul yemmut, tabarda-s ad tettfuḥu fell-i." Dɣa tamɣart-nni, tameṭṭut-nni tamengurt-nni, imi tesla i tmeṭṭut-nni deg werbib-is, tenna-yas akka, amek ara texdem? Teɛweq. Tenna-yas: "Wellah ad ruḥeɣ ad ẓureɣ Ccix Muḥend, imi ahat ad ɣ-d-ifk kra deg ubrid." Dɣa akken tewweḍ kan, iɛqel-itt, icar, iwala-tt akken udem-is akk yexṣer, am win ur neṭṭis ara. Ẓam amdan ur neṭṭis ara, tafeḍ udem-is ṣṣbeḥ-nni yettban-d. "Ayen i tamexluqt-agi ara ttwaliɣ deg-m udem-im icennef akk?" Ini-as: "Ɛni ur teṭṭiseḍ ara?" Nni-as: "Anɛam a ccix, amek ara k-id-yas yiḍes?" Nni-as: "Wellah, ɛerqent akk. Ɛerqent-aɣ ula d iḍes deg wayen iḍran fell-aneɣ." Ayen a ccix, win mi ɛerqent, ggan-asent. Nni-as: "Anɛam a ccix, amek ara tegneḍ? Nekk yellan d tamengurt, uɣaleɣ ǧǧleɣ. Tura ur ṭṭifeɣ din, ur ṭṭifeɣ da. Aql-aɣ ttkemmileɣ kan akkenni." Dɣa ini-as: "Nniɣ-am, win mi ɛerqent iggan-asent." Dɣa tmuqel-it tmeṭṭut-nni, tenna-yas: "A ccix. A ccix, ɣezzifit wuḍan, a win neqlaben a wi ṭṭsen. Ay yeggan d wi ttɛafan, ulac iɣeblan ɣur-sen." Nekkini iḍes-iw d axfifan, ma ṭṭseɣ leqlub frawsen. Ini-as Ccix Muḥend, amek, amek? Ayen akka i d-tenniḍ fehmeɣ, ɛni ur tesɛiḍ ara lwali? Dɣa teḥka-yas-d akk ayen illan. Amek akk i tella d tamengult, amek i tezweǧ, amek i tuɣ amɣar, amek i yemmut umɣar-nni, d acu d as-d-tenna teslit deg uqcic-nni, deg urbib-is. Dɣa imeyez tamsalt Ccix Muḥend, yufa diɣenna amdan-nni, aqcic-nni d tmeṭṭut-is, diɣen ilaq ad ɛicen. Ulamma d yemma-s deg uqcic-nni i yellan, ahat d tamɣart deg uxxam ad teqqim, imi d nettat, Allah ɣaleb, ilaq ad sen-teǧǧ ciṭuḥ n lisaɛ. Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend i tmeṭṭut-nni. Yenna-yas ayen ilaqen ilaq, ayen yettuḥettmen daɣen ilaq, kul ḥedd amek i tt-iwala tecreq. Yenna-yas ayen ilaqen ilaq, ayen yettuḥettmen daɣen ilaq, kul ḥedd amek i tt-iwala tecreq. Ini-as ma d kemmini, a tamexluqt-agi, bru ifassen-im, teṭṭfeḍ di Rebbi. Meḥsub am akken as-yini, ilaq ad tfehmeḍ iman-im, a sen-teǧǧeḍ lisaɛ, ṭṭef di Rebbi, d Rebbi d ṣṣeḥ. Dɣa yenna-yas-d diɣenna awal-agi Ccix Muḥend, yenna-yas, ayen iketben ḥcic. Ayen ur nektib yeqqur am yic. Ɣur-m ad tesɛuḍ leɛqel n uqcic, ad tessemɛirriwḍ am umcic. Allah, a Ccix Muḥend, ar yesseḍsay tikwal, ulma di lemɛani-s ara acek-itent. Ini-as ɣur-m anda tessemɛirriwḍ am umcic. Ini-as, ayen iketben ḥcic. Ayen ur nektib yeqqur am yic. Ɣur-m ad tesɛuḍ leɛqel n uqcic, ad tessemɛirriwḍ am umcic. Ad sen-yeɛfu Rebbi merra yigad iɛeddan. Ad s-yeɛfu Rebbi Ccix Muḥend Ulḥusin. Ad s-yeɛfu Rebbi diɣen i temɣart-agi, ula d nettat tenna-yas, a ccix, ɣezzifit wuḍan, a win neqlaben a wi ṭṭsen, ay yegganen d imeɛfan. Ulac iɣeblan ɣer-sen, nekkini iḍes-iw d axfifan, mi ṭṭseɣ leqlub frawsen. A ccix, ɣezzifit wuḍan, a win neqlaben a wi ṭṭsen, ay yegganen d wi ttɛafan, ulac iɣeblan ɣer-sen, nekkini iḍes-iw d axfifan, mi ṭṭseɣ leqlub frawsen. Dagi diɣen d yiwet n temsalt nniḍen, deg yad ur nesɛi ara nniya. Bɣan, qqaren-as, nebɣa nruḥ ɣer Ccix Muḥend, ad aɣ-d-idɛu ddeɛwa lxir, imi ahat ad netreffeh, imi ahat ad nesɛu, ad aɣ-d-ifk Rebbi di lxir-is. Meḥsub ad yaru fell-asen ayen ur nektib. Nwan d Ccix Muḥend ad sen-d-ifken, ara ɣur-s ara afen lmektub. Netta lmektub i t-id-ittaken d Sidi Ṛebbi, i t-ittarun d Sidi Ṛebbi. Qbel kan ayen i k-d-ifka, ma d ayen ur k-d-ifka ara, ṣber. Dɣa nnejmaɛen dinna di taqa, kra iṣeggaden akken, nnan-as ad nruḥ, atan aql-aɣ deg uḍan n ccetwa, d adfel. D adfel, ad nruḥ ad nṣegged iwtal. Ad nṣegged iwtal ma nufa, ad ten-nawi ar Ccix Muḥend, ad ten-nṣeddeq dinna, ad s-nefk i Ccix Muḥend iwtal-nni ara d-nnaɣ akken. Deg-s ad aɣ-d-idɛu s ddeɛwa lxir, deg-s daɣen ad s-nini ad aɣ-d-icar. Imi ahat ad netreffeh, nuɣal nesɛa idrimen akteṛ n wiyaḍ. Dɣa xedmen akken. Azekka-nni, d ṣṣeḥ yella wedfel, a sidi ṣeggden-d anda ufan iwtal. Wwin iwtal ar uxxam n Ccix Muḥend, ɛawzen, ččan imensi, a sidi, ufan iman-nsen. Taggara merra, nnan-as, "Atnaha, ihi, a ccix iwtal-agi, aql-aɣ nṣeggeḍ-iten-id, negwa-yak-ten-id, aql-aɣ nefka-yak-ten d ssadiqa, kečč ad d-tefkeḍ ddeɛwa lxir sɣur-k. Ma d ayen i neṭṭalab, keččini, ittwara-yak-d Rebbi kullec, teẓriḍ ɣef acu i d-nruḥ." Ini-as, "Ihi d iwtal ihi i d-tewwim akka ad ten-ččeɣ, yak?" Dɣa yenna-yasen, "Ur lliɣ d amehbul, ur tetteɣ aksum n wewtul. Nekk ad d-awiɣ win uɣelmi, win m'ur yefka ara Rebbi, ula yessefka nekkini." Dɣa d Ccix Muḥend i d as-innan, "Wi ɣuccen lḥubb imlek-it, deg wul-is ad d-yaɣ amkan. Ar leṣlaḥ yettḥerrik-it, ur iceqqi deg wi ɛekkan. Wi ddan d Allah isellek-it, ayen ɣ-ifka ad yili kan. Wi ddan d Allah isellek-it, ayen i ɣ-d-ifka ad yili kan. Ma d taqsiṭ-agi d taneggarut, ad wen-tt-id-nawi kan akka s lemɣawla, xaṭer llan igad iɛacen di ddunit di lɛez, yeɛni ur ten-ixuṣṣ wara, kulci yella zdat-sen. Llan igad msakit iɛacen di ddel, ɣas ttnadin ɣef lɛez ur t-ufin ara. D yiwen uxuni dɣa i yettmeslayen netta d Ccix Muḥend, yenna-yas ma yezmer win yeɛni iɛacen di lɛez ad yerr lmut, ad yerr lmut ɣef umnar. Meḥsub ad d-truḥ lmut ar ɣur-s ad tt-yerr. Yenna-yas Ccix ur yezmir ara, ur yezmir ara ad tt-yerr, ɣas iɛac di lɛez ur yezmir ara. Wacu i izemren ad yerr lmut? Ini-as, "Anɛam a Ccix diɣenna," ini-as, "i ddel, i win iɛacen di ddel, ma yezmer ad yerr lmut ɣef umnar, meḥsub yetmezzer, yetmeḥḥen, ahat a Sidi Rebbi ad t-iɣiḍ ad yerr lmut ɣef umnar." Ini-as, "Ur yezmir ara ad tt-yerr." Ini-as, "Lɛez akked ddel." Meḥsub d axuni-nni-s, ini-as Ccix, ini-as, "Lɛez akked ddel," ini-as, "annect i yekkan gar-asen." Ini-as Ccix Muḥend, ini-as, "D amecwar," ini-as, "d amecwar ur qeṭṭɛent wallen, gar lɛez akked ddel, aṭas i yekkan gar-asen." Dɣa ini-as winna, uxuni-nni, ini-as, "Ihi a Ccix, deg leɛnaya-k, dɛu-yi." Ini-as, "Amek ara k-dɛuɣ akkagini?" Ini-as, "Anɛam a Ccix, imi lmut ur tt-ittarra ara lɛez, ur tt-ittarra ara ddel, imi gar lɛez d ddel d amecwar ɣezzif," ini-as, "dɛu-yi ad mmteɣ di lɛez. Au moins, ɣas ur nezmir ad tt-nerr, ad nɛac, isem-is, ad nemmet, ad ɣ-d-taf lmut di lɛez." Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend, yenna-yas, imuqel-it, imuqel-it, yenna-yas, "Imi dɣa nemmet, ulayɣer neg lhem d asummet. Imi dɣa nemmet, ulayɣer ad nerr lhem d asummet." Meḥsub lmut tegguni, labud asmi i d-ifka Rebbi ddunit i tella lmut, akken tella tudert, akken tella tlalit, tella tudert, i tetbeɛ lmut. Qqaren-ak, yenna-ak Ṭaleb Rabaḥ, ddunit-agi tubeɛ-itt lmut, akken i yella lḥal. Imi lmut ad nemmet, ur ilaq ara bnadem, ɣas ulamma yelha yal ass, akken qqaren, neɣ yal tiremt yelha bnadem ad d-ittmekti d lmut, xaṭer iwakken ad yerr aḍar, ad ixdem kan ayen yelhan di ddunit. Meɛni diɣenna, ur ilaq ara diɣenna bnadem ad ittxemmim kan ad as-iqqar, "Ad mmteɣ, ad mmteɣ." Ɛic, xdem ayen yelhan. Ɛawen win d-ifka ubrid, xdem lxir, ur xeddem ara ccer. Sɣaray neɣ ttak-d nnaṣiḥat yelhan i medden. Ur ten-ttwellih ara ar yir iberdan. Tbeɛ abrid ayeffus, beɛd ubrid iẓelmeḍen, abrid ur nessufuɣ ara. Xdem, sker-d arraw-ik. Xdem-asen ayen illan sɣur-k, ṛebbi-ten. Qader lwaldin-ik, qader leḥbab-ik, qader imdanen akken ad k-qadren. Xdem ddin-ik. Daɣen ilaq ad tḍuɛeḍ merra medden, am akka d-nniɣ. Ad txedmeḍ lwaǧeb-ik ɣer tmurt-ik. Asmi ara d-yaweḍ wass-n, ad teǧǧeḍ amkan-ik zeddig, d winna i d ras lmal. Xaṭer mi ifak i d-yettader bnadem deg wayen ilhan, ad as-iqqar leflani, ad as-yeɛfu Rebbi, d argaz lɛali, yeǧǧa-d ḥaca ayen ilhan, d amdan meḥsub d lḥasanat-ines i yaṭas ɣef sseyyiat-ines. Xaṭer tura ur nezmir ad d-nini amdan meḥsub ad ixdem ḥaca ayen ilhan di ddunit. Labud ḥaca Rebbi i yezdig, lameɛna ilaq bnadem ad iɛas iman-is, ad isseḥder deg wayen iwɛa. Imi ɣas nlul-d, nedder, labud yiwwas ad d-yaweḍ wass ideg ara nruḥ. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, d talwit, d lehna, d laman, ttḥadaret iman-nwen.